Uchih ha, ma para sing kha mo bo. Oke, Raibadur no rao. Raibadur para wo souhphai phi ha. Takhu rao nrao nuh khna, lai thanngnai yo waih mi, hing yagnaiha bai chung malaiphai mi. Chini ata bai malaiphai ha. Armi bung brekhe brekhe dosa ri ya, brekhe brekhe waih mi, abo dei rao no sung khnalai nai. Armi takhu rao mkhu rao no nai tong di, hing khe bung mambaoh ye ong ma souh brekhe nung le, abo brouh no le waih phi, abo dei ma rao no sung ye khnalai nai. Armi ata, nung no waih mi, hing ye lai thanngnai rao wo, news rao nuh wo, hing khe chung chudri rao pho sa wo, being salaimo pho khna wo, mbaoh ye nung le brekhe, nung no waih mi, hing ye being le brekhe sa mai phi, a jana hih le mama. Ata. Abo khe ang le skang phuh le si si ya, mungha si ya mano abo thoinaiha thoi phuh pho khe thanng no, rangkhau poicha bo no, o abo thoinai phuh pho thanng hor jaha 12 ta jora se tong se, phai se, yakgu se, abo phoi yo se, thanng ni hing ukchi ak thoi yo thanngphi ni hing ye, thanng ni hing juga ong phuh khe, ai bi phai sa phai ha. Bo Noren Hill Nampha phai ye bung khe are are se nung no se dosa ri yag tong ou hing sa phai phuh se, ang khe aphuh khe ta thanng kho di hing ye, thanng yang tha na khe. Aphuh se, apho se, thoi yo pho thanngmai ya. Thoi yo, abo phuaing khe thanng yang tha na. Hor jaha le 12 ta jora le tong mi, mai chá no phai ou na khe. Being are hing tongmo bo si ya. Akhe ma si ya, ma no kaham kaham le khe nijeng khaphang wo mungha pho, khaphang wo mungha pho ma tang ya ma no khe thanng no hor jaha tong no khe hor ai khe ang le khnai le phaimai ang nai se hing ye hor lai souh bi mai ang le 12 ta jora khe mai chá ye re phai ya na khe. Hing khe mui seihlai mi hingmo le, brekhe seihlai mi nung le mui tore mai phi ya? Ang le mui seihlaimo kroi, aro ang ro wa si, dogai ro wa si, mui pho spai ya. Mui spai ya, mui pai ya wo se, mui seihlai tong mi. Hing se abo bichar wo khe khna phi ha, wai thanng se ka phi ya pho, waiha jatra ang no rihsti bo. Tau buk tau kha. Hing waiha hing phi ya, bo le ang chánai se. Hing ye bung saphi tha pho. Khe ang uchih ha dogai se re thanngphi ra pho. Hing ya khe bichar sa phuh sa ang dai khe simo ba. Khe uchih ha tre waiha phaiphi se. Ang no rihsti huh hoi la phnang kha pho ang se. Abo ni bo lang lai se, ang chagra chung chánai se chini mui kroi. Hing ya phi khe bung huh hoi la phi ha pho. Thanngphi nang kha pho uchih ha. Khe uchih ha tre waiha. Ang thanngphi ya, aro huh hoi phnang kha pho. Ba khe geng se ong kha le ma thanng pho. Khe akhe ong tong kha ang pho sinai, je si aro phi ong tong pho se, khe aro dogai yo tre being pho tongnai, chung klau ni chouh le thanng nai ya. Keha kenoi le nouh ni pho tongnai. Akhe hingmo kau no khe. Akhe onglai ma tong nang khe. Seihlai tong khe, tre being brouh pho tongphi nai, hing ha nung khe. Hing khe ya khe phuh wo lai thanngnai yo nrao no bichar khemo le khe, buktui chudri thoh le bichar khe phi. Bo somaj ni chudri rao no khe tuima pthoh rao no khe ou. Tuima pthoh khemo se abo pah no khe rai, rai kaskau, yaksung no pah no phaipai ye. Yaksung le phai ou na khe. Kaskau rao rai rao phaipai no bichar khemo. Jepho brang samo se kau nang ha, hing le kau se nang ya, mungha se hing le pah se kauphi se ha. Khe chudri rao le brekhe brekhe saphi? Chudri rao samo no pah se brang ma saktham sam, brang ba thih. Brang ba thih thih tong sakhi ba. Bihih sa ou, jatra khe bsala sa ou, bsala sapai khe bihih, bihih sapai khe bchamari. Khe brang klaktham, khrouhtham salai ha na khe brang khe. Lukhlai khoi pho abo moi no tre brouh khe. Chá ya de tang de khe. Hing khe, je chudri rao le khe sidanto khe ye, brekhe brekhe sidanto khe phi hala. Abo chudri rao nung no bichar khemo le. Abo le akhe pho brang khe akhe mungha no ba tang khe khe ya khe ba. Smai, ang khe smai jora pho ri di hing sa na khe. Chudri rao no? Chudri rao no smai jora pho ri di, ang le bo no khemo. Ni khoiphi pho sa hing kha pha wo se jodi, hamya ma se jodi tong khe ang se thoinai le. Are hing ang khe sa na khe ang se thoinai le, nang being thoi ya le ang se thoinai ang. Hamya jodi mai tong khe ba ang se thoinai le. Khna khna armi, chudri rao. Abo se smai se mai ya khe. Chudri rao thing yo bung ata khe khoma sai ha, hing khe chudri rao khe bsa rao khrouhtham khrouhbroi khe sakhi ri mi hing ye, smai saimo no smai ri ya hing ye. Khe taoh le ata nung smai mai ya ong tong khe, taoh nung le brekhe ongphi nai? Ang khe amo no abo smai. Rang rao le bsa aro phi ya sa? Rang khe 302300 tega rao ou. Aro zaga se 3 lakh. 3 lakh. 302300. Emne brang isa khe romo na khe. Brang abo khoros thangmo, kmamo, kma souhmo khe. Abo ni pah khe ye asuh rao ou. Hing khe rom te ha hing khe. Nung khe, aphuh bo se abo rom, abo rommo se. Smai ni taohsa pai souh ri ga di. Smai nung mai ya ong thanngmo ni brekhe brekhe ong mi. Smai no mai ya no ha abo brang. Akhe le brang thih thih se ong tong ha. Smai mai ya. Proman thih thih se ong tong ha. Hing khe proman mai khe nung khe jodi se proman mai ha hing khe nung khe ang no khe smai ri di hing ye nung khe. Saing ha na khe ang khe. Smai jora ri di ang no. Brang bai se ma tanglai ya pho, ang no sa ang pho di ang se thoinai le khe. Nang búthaih ni pho nang ya ang se thoinai le ang hang ya to, jodi se maimo tong nang khe ba. Ang wai ni mai tong ha hing si khe ang se thoi thou. Thoi thou, akhe si ye, nogo proja no phnuh nai. Kribo kri ya la pho lachi ya. Akhe mano kri phi nai, lachi ya ni pho nang ya, ang mai khe ang se thoinai le khe nang le thoi ya. Are hing ye ang khe, abo hingmo no mai ya, smai mai ya, smai kroi. Hing khe taoh wo le khe, brao smai ri ya. Taoh nini bkha le dukho se nang tongmo ba. Dukho nang tongmo. Buktui mthoh wo baihkhlai ni hing ye naiphi tong ha. Ang mano ang khe, bini ha no pho sung nai gra nai hing ye, aro wo se abo soi se skang la phai gra, ang khe soi ri ni kau se ya na khe, jatra hoih ya ba pherao ri hoih ya de, abo mohori no soi la phai phuh wo. Soi ri gra mai ya kho ang le hing pherao ri hoih ya de. Abo se smai met ma kroi, je khe pho rang se asuh ma si nai. Hing ya khe ba abo jang khe pa se beri se mata khe se ongpai tong, kting pai se buni hing se. Khe abo no krimo karon sa ma pho ma simo de abo. Bsa ma si ya la rang le, nung taoh wo. Ma waiha 5000 ri phi, abo 5000 bai se ong ya si rang gbangma rom tongmo. 10000 jora pho ri di ya khe, ya guang le abo 5000 ri khe chol se khaih khaoh sma phai ha, otu se. Khe se, jang jang brouh khe se, otu se kasma phai ha na. Buni hing ya mi? Ma khe ba, buni hing ya khe ba. Hing khe nung no buni touh ni mbaoh se nung le soi pho ma ri ha, har de? Akhe phi ya khe ba, jobo josti khe mo no le, kau se ya thoh se, kau se ni khe se khe se khe ya khe ba, abo ma no ma ri no. Ma ro bichar buskang pho slái bai kauthai hing ni no hing tong ou. Slái bai kauthai hing ni hing ye? Hing yo, aro bichar buskang. Abo hing nai le sbo phi? Rathom pha. Bung le slái le bro mai phi? Abo slái le buktui ya mai ha, buktui ya tong ha pho. Tur kauthai hing de hing no hing ou na khe. Ma chudri ni uklau tong no hing ou na khe, abo lipaih ma ni uklau tong. Hing khe chudri rao le khna wo de? Ma mung khna ya nai ha ta. Khna pho khna ya, sa tham se bang khna ya, khna. Kauthai ni mo si yo. Chudri rao si yo, abo no pho tei ha khe jang chung pho hing ha. Chini pho maha mang ni le dol tong ou. Ubing pha hing ya na bo khe. Kauthai ni sanai le sbo phi, kauthai ni sanai. Nang le dol tong ba se. Waithai tong ou koi. Hing hing yo na khe. Kauthai ni sanai le sbo phi. Kau rom ju ne. Rathom pha. Rathom pha no rom ju ya. Khna khna ar mi, jogodusti yo takhu rao mkhu rao, jogodusti yo chini brum sa rao khe, kaham khe, bkha no mlihma khe khe ye bichar khe nai pho khe thao ya, sbo ba bu ni hing, sbo ba touh ni hing. Hing tong mi, jang pho kri dei kri dei, taoh nang khnapai khna kri dei kri dei yo se soi ma ri ha bo, wai ni mai nai ha, ata nung phi ha kau khe, joto sipai tong ba, wai ni mai nai ha. Hing khe bung wai ni jodi se mai tong ha hing si khe, ang no smai ri di, hing ye bung khe saimo ni kaukma se takhu rao, ar mi, bungso rao nrao simai nai. Ar mi, ata, nung khe je khe pho saong pho tangnai se khe. Saong pho tang phnuh nai ya. Ang mai tong khe ang se thoinai le khe. Thoinai le. Are hing no, are hing saimo no mai ya. Taoh wo khe nung khe bono, bo bichar no mani ya. Mani mai ya no, hing khe ro ro wo ri phi ni hing pho choung nai ha, hing khe raiso se phaikhaoh se bichar khe tong phai mi. Khe kruha pho rithai tre kroi khang tong ha. Khe wai bi rao bu ang asih buji mai ya khe, ang ma no song rao ba. Ri nang mai ya, je rimo no abo somaj poti yo no ri ha, are kau na. Khe taoh wo khe, jodi se abo no, nung bu taoh ro mo bu rang ri phi ya, ri bu ri mai ya. Mane nini bkha wo se, simo kroi kho. Mane ai khaphang wo, khaphang srai khe ma tong ya kho mo ya le. Tre abo le sinai nuhnai. Akhe no, akhe sinai nuhnai no ang, akhe ongmo ba. Akhe smai kari ni jora pho ma kroi kha de hino ang thanng pho sung pho sung na khe. Khe thanng sung no, mangmung kroi phi nai. Nung se mai tong khe nung se thoi nai. Being thoi ya le khe nung se ma thoi nai le, kmang ri mai ang phi nai bo ba. Joto being himo ni kaukma na. Akhe hi, akhe hi o na khe being khe, khe ba, akhe hi tong kha, khe ang khe a taoh, nalsi ri ye tang, salai nai, dori smai tang khaoh ye phnuh nai. Hing khe taoh wo khe buktui mthoh no ri mi klái hala khe a ta. Songrongma no ri ou. Songrongma no ri ha, lai thanai yo bo Toima Chudri mthoh rao no khe, ri thai se kroi kha khe. Ri ya. Brao khe smai tang ri ya. Toima mthoh ni Chudri rao khe smai tang ri ya takhu rao. Hing khe Songrongma ni Chudri rao khe smai tang ri nai hing ye bung no yacha yag ha. Are mi takhu rao, bung pho waimo kroi khe ang se thoi thou hing ye bung pho kose ha. Abo dei rao nrao, takhu mkhu rao pho nrao pho nrao se sikuh nai, chung le si ya rung ya. Joto ro tongnai rao pho arpho nrao no ma sirimo ni kaukma. Are mi, tale khe mama nini snimung sa sai gari. Sorry. Aini snimung ba khe mmung khe Sikarai, bsa mmung khe ba Rina Mpha. Para khe? Para khe Raibadi no, ake ration card wo Raibadi khemo ba Raibadi no. Hing khe lugo proja rao no, chámo cha ya taoh thek chai sti, brekhe kchai mchu. Mane khe ang, smai saimo ri ya, abo dei ma no. Akhe smai saimo ri ya ba no, ang khe smai jora ma, mani, ang se jodi khaphang wo, bung no waimo ma sthaoh ya ne, bo, aini khaphang wo se jodi hang ya ma, bo dei khe hang ya ma tongnang khe ang le, ang no thoi sou hing se ang le tang pho tang nai. Nang ma se khe nai. Nang akhe jot, ma bichar khe ne je bo nai nouh tongnai rao ma uaingsouh. Aini saimung le asi no. Khakcha ha ri mi, bung no khe, bung sa ha, bu ni pho hing ya phi ja ha, touh ni pho hing ya phi ja ha. Hing khe, smai saimo pho smai ri ya hing ye bini mkhu rao khna khna takhu rao, ba mma rao mpha rao. Are mi, bung pho joto no, bo le smai nije rungmo kroi khe, kri tongnai kroi ni, nije rungmo tong khe se sa kha khe, ong naima tongphi mi baoh ya mi, kri pho nang ya, lachi pho nang ya, are mi takhu rao mkhu rao no nrao no, ma siri phi mi, are mi jang, chini, ata bai pho salai ha, Songrongma wo se, nalsi ri ha hing ye bung ang no phaira di hing, ri hoih lam baoh ye, bung no pho, nrao no ma siri phi mi se ha, are mi, mama chung no ri hingmo ba, bom baoh no nung bipod ong tong baoh no ri na le ne. Akhe ma ri no khe, aini pho, aini khasku thanng ni ang no pho, kheri ni ongthou hing ye, joto no phnuh nai ang hing ye, ang ma ri hing no. Jati bungso rao no ang chaya tongmo tong khe. Akhe ang se jodi khaphang wo hang ya se jodi tong khe ba ang se thoi nai, ang ma no joto no ang, aini bkha no poriskar khe phnuh khaoh nai. Hing ye ang nang no ri hing no. Khakcha ha ri mi.